Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the Deh, ini sendal ka ini yang bikin anu kapang ini. Empat kali mi kupake, selalu ka taputus. Sial ini sendal. Lempar mi deh. Ih, siapa punya sendal ini? Nah, ih, masih bagus, kena buang orang. Ih, andalan poi. Bawa pulang deh. Malah ini sendal ka, ada mi seng kupake malam minggu. Ini simpan deh. Ini koleksi anak-anak, sini sembunyi, ada mi seng kupake malam minggu. Kayak sendalku ini. Ah, sudah mi ini kubuang tadi. Kenapa ada di sini deh? Ih, daripada sulu masih, kubuang mi deh. Siapa ini melempar ini? Siapa lempar ka ini? Bagus seng, tapi lebih bagus sendalku ada deh. Kubuang mi. Ih, ada mi seng ini sendal ka? Tapantul ki kapang ini. Pas sel lima to gini apa ini? Kubuang mi deh. Tata, masak mi ini kapang? Si kacin ni. Betulan tadi memakai sendal. Ya, sendal. Ih, baju iji. Ndak ada lecetnya. Awe deh. Cocok. Ya, ya. Oh, ya, ya. Oke deh. Ya, ya. Kembali mi seng sendal ka. Ai, takkala kutanam mi ini kalau anu. Ini jadi sendal ka itu lagi. Iya lah, so. Takkala kutanam ko. Tidak kembali mi ini kalau sudah mi kutanam. Paham mi. Tidak bisa mi kembali. Suntukku jadi begini ni. Pigi mancing deh. Cari cacing dulu, baru pigi mancing. Ada kaki lagi. Wah, ini skop. Ah, ini deh. Ih, ih, ada sendal. Deh, masih bagus ki lagi. Ai, kuambil mi deh. Ai, kuambil mi. Pi dulu cari anu deh, sikat, baru kusikat baik-baik ki. Ai. Enak kalau di sana duduk-duduk ini. Di situ duduk, ah. Nyantai sore-sore. Tenang. Makan lenja. Ih, ih, ada mi seng sendal ka? Ah, mami, apa ini? Pasti pikiranmu toh, mau kulempar. Tidak mi. Mau ji kupake ini. Kuganti dengan jeleka. Ya kodong. Ya. Saya iya. Ya kodong. Tanto dong. Brother, it's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.